Чоланныд! Эфирын «Талун» уджтас, студияын Ксения Мишарина. Юӧртам со мый йылысь. Салдатъяс дор. Чилимдінын котыртісны спецоперацияӧ пырӧдчысь боечьяслы сиӧм автопробег. Юалӧмъяс да мытшӧдъяс. Ӧні та фермаас видзӧны сё гӧгӧр мӧс. Правительство петкӧдлысьяс нуӧдісны Кӧрткерӧсын заседание, видлалісны видз-му юкӧнлысь аскиа лун. Ставӧн виччысисны. Это очень долгожданное, знаковое, я бы сказала, фундаментальное событие. Луздорса Абъячойын воссис 600 места вылӧ выль школа. Луздорса Абъячойын ыджыд гаж, воссис выль школа. Велӧдчаніныс 600 места вылӧ, куим судта стрӧйба могмӧдӧма дзик выль оборудованиеӧн. Эм спортивнӧй да тренажёрнӧй залъяс, уличвывса стадион. Челядьлы оз нин ковмы велӧдчыны кык сменаӧн. На самом деле, это очень долгожданное, знаковое, я бы сказала, фундаментальное событие не только для нашего села, но и для всего Прилузского района, да и Республики Коми. Потому что сегодня мы учились в две смены. Учебный процесс проходил в семи зданиях. Мы сейчас отказались от этих зданий, и у нас будут две школы. Одна начальная школа, и вот здесь будут учиться дети в новом современном здании. Дети с 5 по 11 класс в одну смену. У детей появится возможность заниматься в дополнительном образовании, в том числе по разным направлениям. Поэтому мы очень рады и счастливы, что наконец-то этот вопрос у нас решился. Почти 2 года назад был подписан контракт, и началось строительство очень долгожданной школы, школы в селе Объячево. Школа на 600 мест, проект нам знакомый, он уже повторного применения. Такая же школа стоит уже в посёлке Краснозатонском. И вот в конце, последние дни 22 года объект был завершён, сдан. Дальше мы прошли все процедуры получения разрешительных документов. 31 марта мы выписали лицензию на образовательную деятельность. И сегодня, в первый день четвёртой четверти, дети села Объячево и близлежащих территорий пришли в школу, в новую школу, в большую, красивую школу. Школа кыпӧдны заводитісны 19-ӧд воын. Проектыс сэтшӧм жӧ, кутшӧмыс Сыктывкарса, Гӧрд Затонса велӧдчанінлӧн. Тайӧ школаыс меститчӧма Абъячойлӧн выль районын. Орччӧн эм детсад. Коли сӧмын лӧсьӧдны школа дорӧ воан туйяс. Чилимдінын котыртісны спецоперацияӧ пырӧдчысьяслы сиӧм автопробег. Матӧ 20 машина Россияса дӧрапасъясӧн мунісны администрациясянь Изорччань сикт помӧдз. Та бӧрын колонна вӧрзис Мӧскашор сиктӧ. Муніс Владимир Николаевич Носов да Иван Владимирович Поздеев Россияса геройяслӧн керкаяс дорті. Та дырйи автомобильясысь юргисны патриотическӧй сьыланкывъяс. Бӧрын вӧліс концерт. Акцияӧ пырӧдчысьяс серти, талун тайӧ зэв тӧдчана. Санкт-Петербургын сёянінын взрыв дырйи места вылын вӧліс Ухтаын овлӧм морт. УГТУ-са философия да методология кафедраын доцент, политолог Евгений Вологин. 2014-ӧд воын мужичӧй пырӧдчыліс республикаса юралысьлӧн бӧрйысьӧмъясӧ. Ну, я общался со своим земляком. Ме сёрниті менам земляк Владлен Татарскийкӧд, удиті сетны сылы некымын юалӧм. Сэсся вӧлі хлопок. Ставныскӧд петі улич вылӧ, воисны полиция да тэрыб отсӧг. Врачьяслы ыджыд аттьӧ, найӧ вежа йӧз. Казьтыштам, тӧрыт Университетскӧй набережнӧй вылын Владлен Татарский, збыль нимыс Максим Фомин, военкоркӧд аддзысьлігӧн вӧліс взрыв. Владлен Татарский погибнитіс. Комиын виччысьӧны жар гожӧм. Июнь да июльын температура лоӧ нормаысь ёна вылын. Сідзкӧ, вермас ныпнитны вӧръяса, нӧшта на ва вылын лоӧ унджык неминуча. Такӧд йитчӧм юалӧмъяс йылысь сёрнитісны Кӧрткерӧс районын регионса правительстволӧн ветлан заседание дырйи. Кыпӧдлісны и мукӧд юалӧмъяс. Водзӧ висьталас Павел Королёв. Кӧрткерӧс районса Вомынысь Каневъяслӧн фермалы таво тырис 15 во. Та кадӧн ичӧтик гид быдмис ыджыд овмӧсӧдз. Сыӧн веськӧдлысь Валентина Канева, коді таӧдз зілис медсестраӧн, висьталӧ: видз-му овмӧсын, дерт, ёна колӧ уджавны. Торйӧн нин кинад, но гашкӧ да буретш та вӧсна налӧн вӧлӧгаыс артмӧ зэв чӧскыдӧн. Ӧд Вомынса йӧв, вый да нӧк вылӧ донъялӧны оз сӧмын сиктсаяс, но и карын олысьяс. Ӧні та фермаас видзӧны сё гӧгӧр мӧс, но овмӧсын дасьӧсь паськӧдчыны. Местаыс эм нӧшта на 25 сюруклы. Эм сӧмын ӧти мытшӧд. Уджалан киясыс оз тырмыны. Фермаыс Каневъяслӧн семейнӧй, та вӧсна ноксьӧны асьныс. А нӧшта колӧ выль гид. Фермасӧ кыпӧдлісны кольӧм нэмся 70-ӧд воясӧ на. Вевтыс виялӧ, да ачыс ёна нин важмӧма. 12-ӧд воын неуна дзоньталісны стрӧйбасӧ, но подрядчикыс ёна дышӧдчис. Та вӧсна уджсӧ ковмис помавны аслыныслы. Семья мӧвпалӧ выль ферма кыпӧдӧм йылысь. Та могысь местаыс тырмымӧн. Выль стрӧйба кӧсйӧны и Шойнатыса культура керкаын зільысьяс. Найӧ ӧні уджалӧны збыльвывса культура крамын, стӧчджыка кӧ, вӧвлӧм вичкоын. Тӧвнас кӧдзыд, подувыс потласьӧ, весиг асмогасяніныс абу, и тайӧ абу став мытшӧдыс. Ӧд стрӧйбасӧ кыпӧдлісны 100 во сайын. Выльсӧ стрӧитӧм могысь лӧсьӧдісны нин проект, корсисны ин. Колис сӧмын аддзыны 96 миллион шайт. В данный момент у нас было проектирование. Кольӧм во дасьтім проектно-сметная документация, венім экспертиза. Но 23-ӧд воын эг веськалӧй сідз шусяна адреснӧй инвестиция программаӧ. Кута лача, мый 24–25-ӧд воын миянлы кыпӧдасны выль культура керка. Правительствоын зільысьяс донъялісны и Шойнатыса видз-му овмӧслысь уджсӧ. Быд лун тані лысьтӧны 2 тонна йӧв. Джынсьыс унджыксӧ сдайтӧны Сыктывкарса йӧв заводӧ. Но вӧлӧга иналӧмысь кындзи тані шуисны сӧвмӧдны сиктса туризм. Сюрукъяскӧд тӧдмасьӧмысь ӧтдор туристъяслы вӧзйӧны шойччыны «Майбыр» турбазаын. Программаын чӧскыд сёян-юан, пывсян да Эжва юлӧн помтӧм-дортӧм мичьяс. А Пезмӧгын тыдовтчӧ омӧль серпас — помавтӧм карта. Сійӧс босьтчылісны кыпӧдны матӧ 5 во сайын. Дась сійӧ сӧмын 22% вылӧ, а видзисны нин матӧ 30 миллион шайт. Ӧні виччысьӧны коймӧд нин подрядчикӧс. Хотя бы закрыть крышу. Колӧ кӧть нин тупкыны вевтсӧ, ӧд арнас быть колӧ сэтчӧ вуджны, ӧд важ фермаыс ёна нин важмӧма. Ставнас миян сюрс 200 юр, миянӧ пырӧ нӧшта Важкуаса овмӧс. Суткиӧн 10 тонна йӧв лысьтам. Но серпасыс стрӧитчӧм сувтӧм вӧсна абу бур. Овмӧсным кӧ киссяс, уджтӧг коляс матӧ 100 морт. Правительствоӧ пырысьяс видзӧдлісны и Кӧрткерӧсса котельнӧй выльмӧдӧм, мый збыльмӧдӧны инвестиция уджтас серти. Сідз, кольӧм во тані босьтчисны сувтӧдны коймӧд пӧрт, мый торйӧн нин содтас котельнӧйлы вынсӧ. Село растёт. Здесь уже около, ну, больше 5000 точно людей. Сиктыс паськалӧ, олӧ 5 сюрсысь унджык морт. Та вӧсна котельнӧйсӧ колӧ тшӧтш сӧвмӧдны. А нӧшта 25-ӧд воын Кӧрткерӧсӧдз воас биару. Котельнӧйсӧ тшӧтш кутасны вуджӧдны выль ломтас вылӧ. Синоптикъяслӧн висьталӧм серти, тавося гожӧмыс лоас зэв жар. Такӧд йитӧдын вермасны ыпнитны пӧжаръяс. И дерт жӧ, тайӧ здук кежлас ёна лӧсьӧдчӧны лесопожарнӧй шӧринъясын. Донъялӧны ассьыныс техниканысӧ. Техникаысь ӧтдор дасьтӧны и уджалысьясӧс. Найӧ велӧдчӧны чеччавны парашютӧн. Босьтӧны лётчик-наблюдатель специальность. А нӧшта судзӧдӧны выль оборудование да колана эмбур. А тайӧ гожӧмыс кӧ лоас зэв жар, отсӧг вылӧ воасны доброволечьяс. При каждом сельском поселении создаются добровольно-пожарные дружины. Быд сиктын лӧсьӧдӧны доброволечьяслысь дружина. Найӧс могмӧдӧны кусӧдчысьяслӧн эмбурӧн. И профильнӧй ведомстволӧн кӧ оз кут тырмыны выныс тышкасьны бикӧд, отсаласны доброволечьяс. Торъя дӧзьӧр улын йӧзӧс киссьӧм керкаясысь выльлаӧ овмӧдан уджтас. Ставнас районын колӧ вуджӧдны 88 мортӧс. Та могысь кыпӧдісны нин кык уна патераа керка. Нӧшта ӧтикӧс стрӧитӧны Лебедев нима уличын. Та могысь видзасны 52 миллион шайт. Кӧсйӧны Кӧрткерӧсын кыпӧдны и начальнӧй школалы 250 места вылӧ выль корпус. Ӧні сиктса велӧдчанінын выль тӧдӧмъяс босьтӧ 780 ныв-зон. Но ставныс оз тӧрны. Та вӧсна 160 челядь велӧдчӧны мӧд сменаӧн. Сложность заключается в том, что дети действительно... Медшӧр мытшӧдыс — челядь велӧдчӧны пажын кадсянь рытӧдзыс, и выль корпус кыпӧдӧм разяс тайӧ гӧрӧдсӧ. Бать-мам та йылысь важӧн нин корӧны. Ме ачым бать, неважӧн нылӧс тшӧтш гижӧді школаӧ, сійӧ медводдза классӧ мунас. И дерт, ме тшӧтш кӧсъя, медым сійӧ велӧдчис медводдза сменаын. Выль корпуслӧн проектыс дась, ӧні ковмӧ венны экспертиза да артавны смета. Но шуам, проект серти эмӧсь нин юалӧмъяс. Тут хочется отметить следующее. Колӧ пасйыны, ӧткымын веськӧдлысьяс стрӧитчӧм водзын босьтӧны кодлыськӧ проектъяс. Мукӧд дырйи меным кажитчӧ, мый весиг оз видзӧдлыны найӧс. Шуам, бӧрйӧны лунвывса проектъяс. А миян со мартын век на лым куйлӧ, и дерт, миян регионлы татшӧмыс оз лӧсяв. И та вӧсна проектъяс ёна донсялӧны, ковмӧ выльысь найӧс дасьтыны, мыйкӧ вежлавны. А таысь содӧ помавтӧм стрӧйбаяслӧн лыдыс. Та йылысь висьталӧны нин правительстволӧн чукӧртчылӧм дырйи. Сідз, талун кежлӧ татшӧм помавтӧм стрӧитчанінъясӧ Комиын видзис нин 12 миллиард шайт. Торйӧн сёрнитісны и жар гожӧм йылысь. Ӧд та вӧсна кутас ёна сотчыны вӧр да вӧйны йӧз. Сідз, бӧръя 4 воӧн содӧ вӧйӧм челядьлӧн лыдыс, и тайӧ омӧль серпассӧ быть колӧ бырӧдны. Павел Королёв, Павел Люлянмин, «Юрган» телеканал. Лӧп улӧ лӧсьӧдӧм площадкаяс ӧтвылысь видзӧдаласны, донъяласны, сёрнитасны матысса инъясын олысьяскӧд. Татшӧм кывкӧртӧдъяс вӧчисны общественникъяс, вӧр-ва министерство петкӧдлысьяс да экспертъяс. Полигонъяс улӧ площадкаяслӧн лыдыс чиніс сизимсянь нёльӧдз. Стӧчмӧдас Елена Хозяинова. Бергӧдны оз позь шыблавны, оз нин ков дыр мӧвпавны, кыдзи тайӧ кывъяссӧ торйӧдны, сӧмын бергӧдны. Республикаын сылань туйыс артмис кузь, ӧні бӧрйӧны площадка, кытчӧ позяс стрӧитны абу полигон, а комплекс. Наша основная цель к 30-му году. Миян мог — 2030-ӧд воӧдз чинтыны полигонъяс вылӧ вайӧм шыбласъяс кык пӧв. Сідзкӧ, найӧс колӧ вайны переработка вылӧ, а татшӧм объектыс миян абу. Колӧ кыдз позьӧ унджык чукӧртны вторичнӧй ресурс, ышӧдны йӧзӧс юклыны чорыд шыбласъяс, мӧвпавны аскиа лун йылысь. Общественнӧй палата вӧзйысис отсавны, нуӧдісны гӧгрӧс пызанъяс, корлісны экспертъясӧс. Тані и дӧзьӧритан органъяс, учёнӧйяс, экологъяс. Ӧд буретш восьса сёрни да экспертизаяс виччысьӧны йӧзыс. Имеется негативный опыт. Вывті уна тшӧктытӧм свалка, йӧзыс гӧгӧрвоисны, колӧ наысь мынтӧдчыны. Тайӧ век жӧ ӧтарӧ-мӧдарӧ туй. Йӧзыс мед дугдасны шыблавны лӧп-ёгсӧ гуранъясӧ вӧрӧ. Лунвыв районъясын видлалӧны нёль площадка, ӧти Шойнатыын, куим Сыктывдінын. Сыктывдінса веськӧдлысьяс стӧча нин шуӧны: Соколовка да Зеленеч сэтысь киритны, кольны дальняя площадка Мандачлань туй дорын. Остаётся один участок, который... Колис ӧти участок, важӧн нин видлалім, 2010-ӧд воын. Сійӧ эм миян генеральнӧй планын. Сиктсянь ылын, Мандачсянь, 22 километра. Ылын и юяс да шоръяс дорсянь, и туйыс сэтчӧ эм. Выль объект медводз ӧнія видзӧдлас. Кутасны дзоньнас сортируйтны шыбласъяс, перйыны сэтысь вторичнӧй ресурс. Тайӧ сетас позянлун чинтыны лӧп-ёг гуалӧмсӧ кык пӧв. Ӧні век на важ моз шыбласъяс нуӧны Сыктывкар дорса полигон вылӧ. Этот полигон у нас действующий, он обслуживает семь муниципальных образований, обслуживает в настоящий момент успешно. Полигон является официальным и внесён в перечень. Полигоныс уджалӧ, татчӧ шыбласъяс вайӧны сизим муниципалитетысь. Полигоныс официальнӧй, но бӧръя кадас чорзьӧдісны корӧмъяс, самолётъяслӧн лэбалӧм вӧсна, важӧн нин сёрнитӧны тупкӧм йылысь. Коммунальщикъяс нуӧны шыбласъяс полигон вылӧ, а идӧртӧм йӧзыс вӧрӧ. Вӧр-ва министерстволӧн арталӧм серти, вӧрын ӧні 200 нелегальнӧй свалка, 130 гектар мында, медуна Сыктывкарын, Ухтаын да Сыктыв районын. Количество тех нелегальных свалок, которые есть, оно достаточно большое в Республике Коми, к сожалению. Йӧз аддзасны, мый шыбласъяс нуӧны сортируйтан комплексӧ и унджыкӧн босьтчасны юклыны лӧп-ёгсӧ. Тайӧ кокньыджык вӧрӧ нуӧм могысь, нӧшта и сьӧм мынтасны. Сыктывкарысь Мария Носова — республикаса эко-волонтёръяслӧн лидер. 2019-ӧд восянь студентъяс нуӧдлӧны экодесантъяс заповедникъясын, нӧшта субботникъяс, но аньӧс оз ставӧн ошкыны. Мы вот лично с мужем, вот, получается, третий год. Ми верӧскӧд коймӧд во нин сортируйтам, а рӧдвуж шуӧны, вӧчнытӧ пӧ нинӧм али мый, но ми гӧгӧрвоам: тайӧ вторсырьё, сійӧ дона. Ветлам школаясӧ, и сэні оз ставыс гӧгӧрвоны, семьяын абу велалӧмаӧсь. Кывъяссянь уджӧ босьтчис сыктывкарса предприниматель Фёдор Овчинников. «Додо Пицца» котыртысь петкӧдліс унаысь вӧдитчан тубрас. Бизнесмен лыддьӧ, тадзи позяс чинтыны шыбласъяс. Но тайӧ сӧмын Дубайын, буретш сэні вӧчисны экспериментальнӧй площадка. Такой раз. Открываем. Здесь вот есть дырочки с вентиляцией. Это всё, значит, очень всё много раз тестировалось. Значит, специальный пластик. Воас оз выльторйыс сылӧн чужан карӧдз, петкӧдлас кадыс. Сэк кості Россияын вермасны дугӧдны вайны суйӧр сайысь ӧтчыдъя дозмук: пластик контейнеръяс, стӧканъяс, пакетъяс да ватнӧй палочкаяс. Этша жӧ кутасны вӧчны найӧс и миян странаын. Вӧзйис Минпромторг, ставнас списокын 28 тӧвар. Найӧс вежасны биоразлагаемӧй аналогӧн: стеклоӧн, бумагаӧн да пуӧн. Нам не нужно ждать, когда заработают какие-то законодательные инициативы или когда у нас выпустят какой-то новый закон, да? Оз ков виччысьны, кор вынсьӧдасны оланпас, колӧ ассянь заводитны, бӧрйыны сэтшӧм тубрас, мед позис унаысь сыӧн вӧдитчыны. Вӧр-ва министерстволысь став вынсӧ веськӧдӧма сы вылӧ, мед матысса вит воӧн стрӧитны объект, но и быдӧнлы миянлы колӧ, медым сэтчӧ вайисны кыдз позьӧ этшаджык шыблас. Психологъяс шуӧны, полезнӧй привычка вылӧ колӧ во джын. 2023-ӧд вося тулыс буретш кад, мед заводитны выль экологическӧй олӧм. Елена Хозяинова, Виктория Палкина, «Юрган» телеканал. Республика дасьтысьӧ Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд кежлӧ. Та подулын Коми войтыр ӧтмунӧмӧ пырӧдчысьяс босьтчисны сёрнитны, мый вӧчӧма нин кольӧм съездсянь. Общественникъяс дӧзьӧритісны 140 гӧгӧр юалӧм. Юлия Момотова стӧчмӧдас. Юргӧ кыв — олӧ войтыр. Тадз чайтӧны Коми войтырлӧн ӧтмунӧм водзмӧстчысьяс. 12-ӧд съездсянь колис нин куим во. Колӧ дасьтысьны выль кежлӧ нин. Вӧчны кывкӧртӧдъяс, видзӧдлыны, кӧні озджык артмы да кытчӧ колӧ веськӧдны ӧтувъя вын. Ставнытӧ тіянӧс став сьӧлӧмсянь чолӧмавны и Коми Республикаса юралысь Владимир Викторович нимсянь, правительство, дерт, ас нимсянь, зэв ним ставнытӧ тіянӧс аддзывны. Республика правительствоӧн веськӧдлысьӧс вежысь Галина Габушева пасйис, мый 2020-ӧд, 2021-ӧд, 2022-ӧд вояс вылӧ вӧлі мӧвпыштӧма 29 мероприятие. Унджыксӧ лоис збыльмӧдӧма. Сідз, вӧр-ва министерство котыртіс общественнӧй инспекторъяслысь удж. Ӧні 100-ысь унджык морт артавсьӧ. 14 муниципалитетын вӧчӧма ыджыд удж шыбласъяс торйӧн чукӧртӧм кузя. Ньӧбӧма контейнеръяс да урнаяс. Лӧсьӧдӧма 400-ысь унджык площадка. 19 ФАП-ысь, мый вӧлі кыпӧдлӧма водза воясӧ, 11-ас эм медицина уджалысьлы оланін. Лэптӧма Абъячойын выль велӧдчанін, водзӧ стрӧитӧны кык объект: Изьва сиктын школа да Изьвавомын школа-сад. Но медшӧр майшӧдлӧмыс, дерт жӧ, чужан кыв да культура видзӧм йылысь. Ӧд тӧдчӧ, мый чинӧ коми велӧдысьяслӧн лыд и оз тырмыны чужан кыв велӧдан небӧгъяс. Воысь во школасӧ помалӧны 100 гӧгӧр челядь, кодъяс велӧдісны коми кывсӧ кыдз чужан кыв. Но и гӧгӧрвоана, мый найӧ оз бӧрйыны быдӧн специальность, кӧні университетын либӧ колледжын, кӧні колӧ велӧдчыны вот коми кыв велӧдан методика серти. И артмӧ, вот мый миян эм мӧд проблема, мый ми ог вермӧй дасьтыны колана лыда кадръяс, кодъяс эськӧ мунісны школаӧ да детсадйӧ уджавны вот коми кыв велӧдан уджӧ пырӧдчыны. Сӧмын ӧткымын юалӧм серти уджыс водзӧ на мунӧ. Коми войтыр уна вын да кад юкӧ, мед видзны да сӧвмӧдны коми кыв да культура республика пасьталаын. Быд министерствокӧд анализируйтӧ, мый сійӧ вӧчӧма, мый абу, вот, мый ещӧ колӧ вӧчныс. И сэтшӧм кыпыд пуктӧм, кыдзи сійӧ воӧ уджалісны ӧтувъя миян уджыс. Вӧчӧма кӧ, унатор вӧчӧма, сійӧ местасӧ уже висьталӧма нин йӧзыслы. Мӧд кӧ, унатор колӧ ещӧ на вӧчны. Вот. Эмӧсь сэтшӧм тшупӧдъяс, кодлы аслым даже коми войтырыслы гижим. Мый миян тоже колӧ, кор ми лӧсьӧдчам съезд вылӧ, медым видзӧдлім, медым стӧча, правильнӧ гижим сійӧ, мый ми кӧсъям. Тайӧ чукӧртчӧмсянь пансис Коми войтырлӧн 13-ӧд съезд кежлӧ дасьтысьӧм. Паныдасьлӧмъяс мунасны кар-районъясын, кӧні юргасны медся тӧдчана юалӧмъяс, мый и лоӧ кыпӧдӧма съезд вылын. Юлия Момотова, Эдуард Фомичев, телеканал «Юрган». Коми Республика, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясын нуӧдӧны научнӧй экспедиция. Медшӧр мог — тӧдмавны, кыдз уджалӧ техника, мый отсӧгӧн нуӧдӧны мездысян уджъяс Арктикаын. 1600 километра войвыв туй, Уралса чойяс, Войвыв Ледовитӧй саридз берегті ӧпаснӧй ветланін. Тані мездысьяс видлісны нин ассьыс кужӧмлунъяс. Анастасия Михайловалы кыв. «Бурлакъяс». Абу, абу Волга вылын, Арктикалӧн помтӧм-дортӧм эрдъяс вылын. Тайӧ вездеходлӧн ним. Овлӧ кык сикас: пассажирскӧй да экспедиционнӧй. Бӧръяыс ӧкмыс морт вылӧ. Эм и узьланін. Бакъясӧ тӧрӧ 720 литра. Он пов петны лымъя кушинӧ. Буретш татшӧм экспедицияӧ мӧдӧдчисны тайӧ машинаясыс, медым видлыны найӧс Арктикаын. Первое, что мы будем испытывать ежеминутно. Быд здукӧ ми кутам видзӧдны техника бӧрся, мый эм нин МЧС-лӧн, да выльяс бӧрся. Кутам ӧткодявны найӧс, коді бурджык, ӧдйӧджык ветлӧ, мыйта груз вермас нуны. Миян спасательяс пасьталісны экспериментальнӧй паськӧмъяс, найӧс тшӧтш видлам. Та кындзи уна сикас оборудование, мед тӧдмавны, ковмас оз Арктикаын. Тайӧ «Петрович». Сёрниыс абу морт йылысь. Вездеход нарошнӧ вӧчисны Арктикалы. Машина кокниа мунӧ туйтӧг, вермӧ уявны, оз пов кӧдзыдысь. Данная техника предназначена для поиска потерявшихся людей. Тайӧ техникаыс колӧ йӧзӧс корсьӧм вылӧ, кодъяс вошисны ылі вӧрын, нюрын, тундраын. Сэні аварийно-спасательнӧй оборудование. Вездеход-амфибия «Русак» машинаыс ковмас виччысьтӧм лоӧмторъяс бырӧдігӧн, уджалӧ зэв кӧдзыд дырйи, 60 градус минусӧдз, ӧдыс 75 километра часнас. Машина может перевозить до 3 тонн груза. Вермӧ нуны 3 тонна груз, 16 мортӧс. Машинаыс вермӧ уявны, ваӧн ӧдыс 7 километра часнас. «Русакъяс» ветлӧны нин Чукоткаын, Саха-Якутияын, Красноярск крайын. Воис кад видлыны найӧс Комиын, Ненеч да Ямал-Ненеч кытшъясын. Тайӧ «Урал» подув вылын вӧчӧм опытнӧй машина. Ветліс нин экспедиция Якутияӧ. Сэки ставыс артмис лючкиа. Ӧніяыс выльджык, мунӧ медводдзаысь, воӧдчис Усинскӧдз бура. Не проваливается, не закапывается. То есть вполне достойно себя ведёт. Усинскӧ воис 20 сайӧ техника да 70 специалист. На пиын спасательяс, предприятие петкӧдлысьяс, научнӧй уджалысьяс. Экипажъясӧ пырисны и лунвылысь спасательяс. Найӧ медводдзаысь локтісны Арктикаӧ. Я вообще не раздумывая согласился, так как для меня это какой-то новый опыт, эмоции. Ме пыр жӧ сӧгласитчи, тайӧ менам выль опыт. Позянлун петкӧдлыны ачымӧс Арктикаын. МЧС медводдзаысь нуӧдӧ татшӧм экспедиция. 12 лунӧн группа мунас 1600 километра, Коми му кузя 140. Буретш Усинскын дасьтысисны петны туйӧ. Тані петкӧдлісны и миянлысь вӧчасторъяс. Спецпаськӧм да оборудование. Плащъяс, гамашияс, даддьяс, носилкияс — найӧс вӧчисны Сыктывкарын. Арктика вочаліс экспедицияса участникъясӧс яръюгыд лӧз енэжӧн да кӧдзыдӧн. Медводдза луннас видлалісны, кыдзи ӧтвыв уджавны аэромобильнӧй группакӧд. Спасательяс чеччалісны парашютӧн. 76-ӧд ил самолёт вылысь 22 морт. Коймӧд лун. 135 километр Тединкасянь Варандей вахтовӧй посёлокӧдз. Мунӧны му пытшса озырлунъяс судзӧдысьяслӧн тӧвся туйӧд. Участникъяс водзын выль мог. Кӧдзыд поводдя дырйи бырӧдны условнӧй ДТП-лысь колясъяс. Быттьӧ зургысисны вездеход да снегоход. Кусӧдісны ӧзйылӧм, мездісны йӧзӧс. И медикъяслы сюрис удж, коді вермис чайтны, мый збыльысь ковмас отсасьны. По пути на Варандей нам попался КамАЗ на обочине дороги, которого снесло, стянуло, закопался. В общем, повяз все в снежной рутине. Мы, конечно же, не сможем его здесь оставить. Будем сейчас принимать все силы для того, чтобы его оттуда вытащить. И кыскисны. Кӧть и сьӧкыд пырысь, КамАЗ-лӧн сьӧктаыс 30 тонна. Не, ну танк реальная мощь. Не то, что их вытащим, мы их напоили, накормили, дали сухпаи, и без помощи они в любом случае не остались. Сильно удивились от того, что так много МЧС прибыло к вам на помощь. Да-да-да, что-то у вас какие-то приключения какие-то. Все ради вас ехали через пургу, снег, только чтобы вам помочь. Варандейсянь водзӧ Лабаганскӧй посёлокӧдз. Участникъяслы ковмас видлавны техника, георадаръяс. Найӧ сетӧны позянлун корсьны вошӧмаясӧс лым пиысь. Экспедиция помасяс апрель сизимӧд лунӧ. Воӧдчасны Салехардӧдз. Анастасия Михайлова, Любовь Лапина, «Юрган» телеканал. Тувсовъя рӧспута дырйи юркарса Сьӧд Кыркӧтшын кутасны дежуритны тэрыб отсӧглӧн кык машина. Тадз индісны республикаса катастрофа медицина шӧринын. Водзын кольлісны сӧмын ӧти машина, но кольӧм во артмис сідз, мый тайӧ дзик ӧти машинаыс жугаліс. Та вӧсна и мӧвпыштісны содтӧд транспорт юкӧм йылысь. Медбригада волывлӧ юркарсянь. Места вылын дежуритӧ водитель. Мездысьяс отсалӧны бурдӧдчысьяслы воӧдчыны мӧдлапӧлӧдз. Добраться до берега и перебраться — это не значит добраться до пациента. Вуджны мӧдар берегас — джын удж. Колӧ воӧдчыны пациент дорӧ. Отсӧг вылӧ воӧны мездысьяс, ылысса грездъясысь вайны висьысьясӧс. Ва улӧ вермасны мунны 954 сикт-грезд. 18 муниципалитетысь, кӧн олӧ матӧ кӧкъямыс сюрс морт. А ӧні республикаын поводдя йылысь. Воркутаын кӧдздӧдлас 10 градусӧдз. Интаын ывла вылын лоӧ 2 градус кӧдзыд. Усинскын термометръяс вылын 1 градус шоныд. Печораын шондӧдлас 1 градусӧдз. Вуктылын ывла вылын лоӧ 2 градус шоныд. Чилимдінын улич вывса термометръяс вылын ноль гӧгӧр. Ухта да Косланын 3 градус шоныд. Мылдінын лоӧ 4 градус шоныд. Кулӧмдін да Абъячойын шондӧдлас 6 градусӧдз. Сыктывкарын термометръяс вылын 5 градус шоныд. Ӧні кежлӧ тайӧ ставыс, став бурсӧ тіянлы, аддзысьлытӧдз.